Kɛ Ethiopia, kä Gambela, kä Makɔt. Diɛ wä jɛ ŋäc kɔn cɛ kɔn dial jɛ kɔn gat la gat duun nuɛrä. Ŋäc kɔn gua o, very important. Kɛ ta̱a̱ ɛn cɛ tuɔk wä jɛ. Ɔ ŋot. Kan wä kä dibli dee lɔŋ. So bä yɛ kɔn nyal ma tɔt. Kɛ ta̱a̱ cɛ kor cɛ rɔ laat kɛ jɛ. Rɛ dhɔran tɔŋ. Thilɛ ŋu cɛ wä gua. Cɛ wä gua kɛ kɔn, kɔn i̱ ti la gat dee nuɛrä. Cɛ wä gua ti dial kɛ rɔ kiɛn kä Kuoth. No, but mi kɛn i̱ ca, but cɛ dem, cɛ rɔ dem lat. But kɔ ci ca, a jɛn wä ben bɛ result la, so bɛ wä ben a gua kɛ jɛ. No, so kɛ jɛn kui̱ kor ci tuɔk a walɛ, kɛ mɛn ci tuɔk kä Makɔt. Ci Kuoth kɔ luäk, cɛ kɔn kam juc. Kɛ nyɔk, cɛ wä gua, thilɛ ram mi ci dulis. So nɛmɛ, ni kɔn Kuoth bi kɔn lar thank you. Bi kɔn lar thank you thin. So, mɛ kɔ wä thin jɛnɛ. Kɛ ta̱a̱ ɛn cɛ rɔ lar kɛ jɛ. Ŋäc kɔn nɛ every day, kä Gambel, thilɛ kɔn mal. Ŋäc kɔn nɛ thilɛ kɔn mal. But tëëkɛ ta̱a̱ nuɛrɛ, ti wi̱i̱ kɛ jɛ ti mal ti thin. You know. Duŋni ɔ mi ji̱n ŋuɛt, mi la ŋuɛt jɛ nuɛrɛ. So, dee kɔn ŋa̱c jɛ wä thilɛ mal. Ko tin dial la kɛ rɔ kiɛn mi Gambel. Thilɛ mi lɔ rɔɔdɛ. Mi dee kɔn guic jɛ mi gua. You know, no. So nɛmɛ, ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn guic a gua o. Rɛ dhɔran kä Gambel. So, still, thilɛ mal. So, mɛ kualat jɛnɛ. Ala kɔn rɛ dhɔran kɔn i̱ dee cual kɛn i̱ ti nath. Ti kɔn ka problem mi tɔt. Ma la ti kɛ kɔn. You know, no. Ala rik dan jɛnɛ. You know. Ala kɔn. Mi ca duɔr, mi ca lat, mi ca wä ci nath ti kɛ mal. So, la ŋäc kɔn ɛ gua o ci mal tɛ pin thɛ. You know, no. Duŋni o, kä juɔr in kɔkiɛn. So, ci kɛn a believe. Ɛn ɣöö ci mal tɛ pin thɛ. So mi ji̱ ram kɛl mi ŋuɛt. Ɛŋu di ti kä 45 years bä piny. So, go̱r jɛ guɔ ti kɛl kɛ tik in la tik nuɛrä. Nɛmɛ, cɛ tuɔk. Ŋäc kɔn ɛ gua o rɛy dhɔaran. Duɔ malä. Mi nuɛr kɛnɛ nuɛr. Ci gua̱c tɔ. So mi ca mal in mi ca lat. So ala mal mɔ. So ŋäc kɔn in la gua. For example, ti mɛ kɛn kuri diality. Mi nuɛr kä ruadɛ ti mɛ. Nyi kä ruadɛ. So mi ca mal mi ca lat. So ca dee mi näk. You know. But ala malan kɛ juɔr. So ala ma jaŋa jɛ gua o ciɛ mal mi permanent. A mal mi ba lat. Kä bɛ tëëdɛ. Kä ba däk. So nɛmɛ kuacɛ lar yɛ. Tëë mi la tuɔk kä kɔn. Kä kɔn nuɛrä. Nuɛr mi cɛ jiɛn. Mi cɛ ran mi moc kɛ riɛk. So la nyurɛ. Bɛ lim ni ɣöö ɛ nak kɔn ben kɛ. Inɔnɔ. So nɛmɛ la tëë rɛy dhɔaran. You know. Kɛ nyɔk. Nuɛr mi ca moc kɛ riɛk. So la guic rɔ ci ca moc kɛ riɛk ɛ nyɔk. Inɔnɔ. La guic ni ɣöö bɛ kani step ala jiɛn. Kɛ ɣöö bɛ jiɛn ɛ nyɔk. So nɛmɛ thilɛ jɛ kɛ ciɛ manä kɔn. Ciɛ manä kɔn. Mi cikɛ riɛk mi ci kɛn ɛ lat. Ko te dan kɛ liw ci kɛn tik nuɛr kɛ liw ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ci kɛn tik nuɛr ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua ɣöö nuɛr mi ca kɛ moc kɛ riɛk. Ɛ ca kɛ moc kɛ gua̱th ca kɛ dik thi̱n ca kɛ moc kɛ riɛk thi̱n. So la guic kɛn ɛ ci ɣɔw pual. Ko ɛ kɛn ɔn ca kɛ ti na bi loc kä kɛ nyɔk. So nɛmɛ lar jɛ ji̱. You know, ala ni din cual kɛ bɛr. Ŋäc kɛn ɛ gua ɣöö nuɛrɛ mi ca kɛ moc kɛ riɛk la bit kɛ. Ŋäc kɛn ɛ la bit kɛ kɛ kɛn a guic ci cuɔth riɛk. Nɛmɛ dee wä kä kɔn dial. Yɛn i̱ ti kä ti pul dɛm. For example ni ti kä wi̱i̱ car kɛ lɛr. Nyɔk ji̱ Mazuria. A wä kä kɔn lɔ kɔkiɛn ti ti kä Gambel. So nɛmɛ a wä kä yɛ gua a wä kä yɛ gua. Kɛn ciɛ manä da̱ŋ. Thilɛ ɣöö mi ci kɛ riɛk lat i̱ bikɛ wä nyuur i̱ bikɛ rɔ kiɛn pal piny i̱ bikɛ lim ni ɣöö na kɔn ben kä kɔ. Thilɛ jɛ kä kɛ. Ti kɔn kɛl tämɛ. Nɛmɛ a wä kä kɔn dial. Ran ŋäc a gua ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ci kɛ riɛk ɛmɔ ci kɛn ɛ la̱t kä bikɛ ŋot kɛ mi bikɛ ben nyɔk. So cu kɔn ɣöö cikɛ thɔk. Cu kɔn ɣöö cikɛ thɔk. So cu guic ni ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Ti̱ti̱ ka ɛlɔ̱ŋ kä ciɛ manä kɔn. So yɛn ni ti kä pul lɛŋ cikɛ ji̱ lɛrä. Plus ni ti ti kä Mazuria kɛn ni ti thiek kɛ yi tiŋ kɛn ni ti kä Gambel. So lar ji̱ thuɔ̱k. Cɛ tuɔk a walɛ. Kä kɔn ŋäcni jɛ gua̱a̱ ci ŋäc yɔk kɛ wärɛ nyɔk derɛ tuɔɔk ɛ nyɔk kä kɔn ɔl mi dɔ̱diɛn nyɔk kä kɛn bɛr. Ci kɛn dee min nyuur i̱ kɛ kui̱ ko̱ ci nuäärɛ i̱ ca kä moc riɛk. No. Nɛmɛ a wä lɔcdan a gɔaa, a wä lɔcdan a gɔaa, a wä lɔcdan a gɔaa. A wä lɔcdan a gɔaa. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ. A la Kuoth Nhial ŋäc kɔn diaal ɛ nöö la na la luäk ɛ nath. But mi thil i̱ car. Kä Baibol cɛ report nɛ. Ɛ jɛn i̱ car ɛ duŋ ran. But luɔcdɛ bɛ kä Kuoth. Cɛ kɔn kɛl tämɛ. Ŋäcni jɛ gɔaa car ɛ duŋ ran, but luɔcdɛ bɛ kä Kuoth. So mi kɛn i̱ car ɛ bɛ rɔ luäŋ a gaŋ. So ci Kuoth Nhial cɛ i̱ di bi luäŋ a gaŋ. Kuoth Nhial la cuŋ ɛ kɛ raandɛ. Mi ŋäcni jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi luäk rɔ kɛ jɛ. Nɛmɛ a wä wi̱i̱du gɔaa, cu cak car jɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ Kuoth Nhial mi bi do̱ran ben luäk kɛ nɛy ti ce̱tkɛ kɔn. So but mi thilɛ kɔn on thirty mi bi kɔn luäŋ kɛ lätni, ŋäcni jɛ gɔaa bi Kuoth Nhial bɛ kɔn luäk. Kuoth Nhial jɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Israel. But kä duɔ̱ɔ̱p ɛ cuŋ ɛ kɛɛl, ɛ kɛn gaat Israel thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛ thi̱n. Kɛn gaat Israel thilɛ kɛn kui̱ny mi wä kɛ thi̱n. Cɛn ci kɛn wä lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r. Ca luäŋ ɛ kɛn. Kɛ kui̱ ko̱o̱t tiam ŋɔ gua̱th ɛ ti kɛ thi̱n. Cu dhör mi tiam kɔnɛ. Ɛmɛ wä na bä ko̱r juɔc kɔnɛ. So mi kɛn kɔn a carɛ bi kɔrɛ kɔn luäŋ kɛ gaŋ kɛ duɔ̱p ɛmɛ. Thilɛ Kuoth Nhial mi bi yiëk ben. Diɛ wecä nɛmɛ a wi̱i̱ dun a gɔaa. Kä nyɔk yɛn i̱ dɔ̱ŋ, pay ben tämɛ, a ta̱a̱ ko̱ri ci tuɔɔk dee wecdan. So a ko̱ri ci tuɔɔk dee wecdan. So thilɛ ŋu cu Kuoth kɔn luäk cɛ na gaŋ. So thilɛ riɛm kɛ ci tuɔɔk. Ci kɛ mi la ram mi dɔ̱ŋ ci yiëë di jiɛn. Inɔnɔ. So ci ka buɔt. Inɔnɔ. Ŋäc kɔn a bä rɛy dhɔaran bä. Ŋäc kɔn a buɔ̱m nan kɔn in cual kɛn i̱ ti nath. So mi ci nuäär kɛn a jɔr mi ci kɛ rom. So mi a ko̱r piny ŋäc kɔn mɛ kɔn a lät. Inɔnɔ. So kɛ kui̱dan. So cɛ wee gɔaa. Mi ji̱ ram mi kui̱c ni wän, liŋɛ duɔ̱m ce̱tkɛ duɔ̱m mɛ. Inɔnɔ. So nɛmɛ a kul wä kä kɔn diaal. Ciɛ marɛ. Inɔ a kɔn ci rɔ kɔn päl piny. Ikɛ kui̱ ko ca moc ni kɔn riɛk. Ɛ kɛn. Canɛ jɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ɣöö cikɛ kɔn moc kɛ riɛk. Kä bɛ ŋot kɛ mi moc kɛn kɔn riɛk. Mi wee kɛn ci kɔn ɛ kɛm ti̱i̱t. Diɛ wee ni kɔn ɛ ŋa̱c ni kɛ tëë tɔɔ Gambɛl. La näk kɛ naath kä bikɛ naath wä näk kɛ nyɔk. Ti kɛ rɔ a päl piny kɛ ciaaŋdan kɛ kɔn nuäärä mi ci nuäärä mi ci yiɛn mi ci wä näk gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. So la bi mi ci ben bɛ la kɔn biɛt. Bɛ la kɔn li̱em ni ɣöö kɛn i̱ riɛk moc kɛ riɛk. Ɛ kä kɔn ben mi cikɛ kulɛ ben. Kɛn bä step rɔ diɛn nyɔk bä kulɛ kuany ɛ nyɔk. But ni mɛ thilɛ jɛ kä bɛr. Ɛ kɛn ni ko cä riɛk cä lat a nyath ni jɛ nyɔk, a nyath ni jɛ nyɔk, a lät ni ri ji̱ tɛrɛ cikɛ cuc. Nɛmɛ lar jɛ kɔn. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɔ ci kɔn yal bi nɔ tɔnɔ. Cäŋ riɛk ji̱ tuɔk dämɛ dämɛ cikɛ ni diaal wiee tɔ. Kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ bä. A la dhorä. La tëëkɛ ni ti nhɔkɛ jɛ. Kä la tëëkɛ ni ti lo̱kɛ jɛ. Nɛmɛ a wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱k gua̱a̱ mi ji̱ nuäärä. Ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö Kuoth Nhial luäk kɛ ji̱ kɛ mi ci car. Kuoth Nhial cɛ ji̱ luäk kɛ mi ken car. Car cɛ ka̱m ran. But luɔcdɛ biɛ kɛ ji̱. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ. Lɛ tëëkɛ diw. Mi ken duɔ̱ɔ̱r min car bi jɛ la̱t. Ci Kuoth Nhial dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. A nyɔk mi ken car tɛ gɔaa bi wä thi̱n. So ci dee min car. Ti diaal bek i̱ ŋi̱th ran. Ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö Kuoth Nhial luäk kɛ ji̱ kɛ mi ci car. Nɛmɛ mi kula nɔ bi walɛ mi go̱o̱rä bä la̱r kɔn. Mi la puɔ̱ny lo̱ŋ thi̱n. Ɛ duɔ̱ɔ̱k rɛy dhuaaram. Kɛn ciɛ manä kɔn mi ci kɛ riɛk mi ci kɛn ɛ la̱t. So ci kɛ ro̱o̱kiɛn ɛ päl piny ikɛ kui̱ ko ɛn ɛ kɔ̱kiɛn lɛl kɔn ben kä kɔp. Ci kɛn a lät. Inɔnɔ. Mɛ kɛn a lät. Ɛ kɛn a lar a gɔaa ɣöö mi ci nɛmɛ tuɔɔk. Bi kɛ mi dɔ̱diɛn ɛ nyɔk bi kɛn ɛ nyɔk ɛ nyac. Kualɛ jiöni kɔn ɛ gɔaa ɣöö guäth tin thiek kɛ kɛ. Ce̱tkɛ kɔr nɔ lät tin thiek kɛ kɛ Gambɛl. So canɛ jɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö bi kɔn ɛ active ni thi̱n. Inɔnɔ. Bi kɔn ɛ canɛ kɔn lɛ kɛ thi̱n. Yɛn ŋuɛni diaal ti guäth ni diaal ɛ tɔ̱ go̱r jɛ ɛ gɔaa ɣöö bi ni ready ni. Cäŋɛ yɔk ɛ wä dee tuɔ kui̱c kɔn guath ɛ bi kɛn ɛ yɔ̱a̱n mac jɔ. Ci kɔn mi cu assume ni jɛ ko̱ ci kɔn yɔ̱a̱n mac i̱ bikɛ wä nyuuri bikɛ lim ni kɔn. Ala mi ci ben ɛ. Kɛn i̱ di yi̱th kɛ na kä Makɔt. Ni di yi̱th kɛ na kä Makɔt ti la nɛ kɔn. So lat kɛn ɛ jɔc in guɔ ni di yi̱th ni kɛ kɛ. Kɛ di ni. Cikɛ ɣalä. Tɛmɛ dee kɔn guic ɛ guɔ dɔ̱ŋ kɛ ɣalä dɔ̱ŋ bi ro̱o̱ kɛn kä kap cuɔ̱ŋ. I̱ bikɛ kɔn lim ni kɔn. No. Yi̱th ni kɛn kɛ di. Nɛmɛ ca nɔn dämandan. Ni mak thiaŋ. Ɛn ɣöö bɛr cikɛ dee diɛn cɛ tɛth raar. Kä rɛl rɔ kun kä cɛ lat bɔ guth bɛ kɛn kɛ target ti Makɔt thi̱n gin ti pul daŋ tëë thi̱n. Plus area ti kɔkiɛn. Mɛ kuth lukɛn ɛn na. So du kɛn mak du kɛn nɛ lat sɛ dee gua. Ko cɛ cu gua ɣöö ca liŋ kä ca ciɛɛr kä ca jikɛ ni ti ŋuan ci gat ti la gat kɔn cikɛ cu jiɛn. Cikɛ wä kɛ kä wat thok köl mɛ di kɔn a cɔl ɛ. Cikɛ wä kä do̱ri. Wä di̱n kä do̱ri. Bendiɛn kɛn dec ni. Ti la dec ni bɛr. Cikɛ cup rom. Kɛ na kä do̱ri. Kɛn kɛn wec kɛn kɛn a cop. Ɛ ko̱r thuk kɛn kä do̱ri. Kɛn a ben da wec. So nɛmɛ mi gua. Ala bɛr. Mi nɛmɛ liŋ nyɔk. Cikɛ ruac mi cɛ ben kɛn ni dee kɔn. Kä online. Cɛ online cɛ thiɛn kɛn yɔk. But Telegram ri mɛ mir. Ta̱a̱ ci online cɛ rɔ nyɔt kɛ politik ji̱ luɔk kɔ. Kɛ kɛ luɔk bum. Nɛmɛ ci ben a ŋäc ɛ gɔaa wä tɛn ci nuääri a cɛ wä ni kɛn a cɛ wä kä politik ji̱ luɔk kɔ kɛn kɛ rɔɔkiɛn. Nɛmɛ ni ci gar kɔn diaal thil a thok ɛ lat. For example, ci kɛ gat luɔk kɛ wut kɛ, kɛ mak. Ci cɛɛr yɛn kɛ lo̱c ci te kä ɣöö mɛ lat kɛ mɛ ji̱ luɔk kɔ ci gua̱dɛ. Duɔ̱p ɛ lat kɛ mɛ nɛy ɛ jɛ la gua̱dɛ mɔnɔ. So nɛmɛ cɛ wee jiɛk ci bɛr a ŋäc a gɔaa wä kɛ nuääri ɛ tɛn tin diɛn ja̱a̱n kɛn te ja̱a̱ kä ji̱ luak kɔ kɛ ŋa̱n kɛ ji̱ raar. Ɛ jɛn duɔ̱p bɛ kukɛn diaal lɛ tuɔk jɛ. Mɛ kur wala kä bɛ ŋäc kɛ guic kɛn nɛ ci tɛn cɛ nath wä ni kɛn rɛ cɛ wä kä pɔt tin kɔkiɛn. So ɛ ji̱ lar nɛmɛ. Ci diaal yɛ kɛ yi̱th ni. Ci ji̱ luak kɔ ci ji̱ kɔ mi duŋ wä kä pɛl kɛ. Mini cuɔ̱ŋ ala gat duɔ̱n nuäärä mi bi nuäär lɛ däkä. So ti diaal mi cik tuɔk ɛn ɛ thɛmɛ cɛ car thin bä la kuɛ guic ɛ kɛn an thɛnä. Ku ca tin diaal tin ku wi̱c lɛ jakä wä bi kɛ gɔw. Ca kɛ lɛli. So ca kɛ päl. Ku mi kɔn an wä ji̱ luak kɔ kɛ ŋun ɛ ŋu bi kɛn ɛ nuɔ̱ŋ kɔn ɔ. So ka̱n ɛ mir. A gat ti la gat kɔn. Ci kɛn wä kɔn a continue. Sɛn ma bä kɛ la̱a̱cdɛ bä ram mɛn kɛ la̱a̱cdɛ la jɛ gua wee ɛ kɔn gat kɔn yɛn ji̱ luɔk kɔ ti yɛn nɛ yɛn ti yɛn nɛ. So cɛn ca ŋa̱n a kɛ kuɔr ŋu bä luɔk kɔn. Puɔ̱ny ni cɛn a cuɔ̱ŋ a do̱r kiɛ. Ni dee kui̱ kɛ ŋuak tin kui̱ kɛ ŋuak tin luk do̱r nuɔ̱ri. So a kɛ yɔr. Te mɛn a kɔn thin. Kɔn ni dee kui̱ kɛ ro̱o̱k kɔn gat do̱r ma bä kɔn cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ dan. Do̱r kiɛ liw ca gua yɛ. La tin ni dee ŋäc kɛ ŋuak. Kɛn ni kui̱ ŋuak rɛy jo̱o̱r. But min bi car. Car a guaw ji̱ ram kɛl mi ŋäc ŋuak. Ji̱n dap ji̱ ti kɛ luɔt. Kä community la community nuɔrä. Ti kɛ luɔt community nuɔrä. Kä luɔtdu nyun ni gat ti la gat ti nuɔrä. So gua cɛn mi bo bär. Ɛ jɛn ɛmɛ go̱rɛ bä la̱r yɛ mɔ ko̱rɛ ci wee mɛn ci rɔ la̱t kä Ethiopia kä Gambɛl kä Makɔt. Cɛ wee gua ran ti yiëri jiɛn ŋä kɔn. Nɔ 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 ɛ liak ti kuɔth.